Lliɣ ira sidi ṛebbi a-yamer ismg-ns ibrahim, a-yissan is-as-iḍɛan ɣ-dduhu, inna-yas a-iɣrs i-yiws a-n-srs yakmur i-ṛebbi. Nnabi ibrahim yumn ɣ-ṛebbi, is-ra iskr aylli s-as-iqqawl, yiri a-iskr s-wawal-ns. Walaynni lliɣ yusi nnabi ibrahim ajnwi-ns yiri a-iɣrs i-yiws, yuzn-d srs ṛebbi lmalak-ns iḥṣar-t. Acku ṛebbi issn is-a-srs issflid ibrahim, ar iskar s-wawal-ns. Imik s-a-ittannay ibrahim yan izimr ttyamaẓn-as n-waskiwn-ns ɣ-yan ucddir, yamẓ-t-id iɣrs-as ifdu-d srs yiws, ig tiɣrsi lli t-in-issakmurn s-dar ṛebbi. Ɣmkad as-d-isbiyn ṛebbi i-nnabi ibrahim is-iqbl tiɣrsi-ns, lli s-d-ifda yiws ikffr f-ddnub-ns. Ar-d-yazn tiɣrsi d-lkffart lli kullu mqqurn, tg tad ikmmln ad-d-srs ifdu mddn ɣ-ddnub-nsn, issanf-asn lɛiqab. Iɣ bḍan ddnub mddn d-ṛebbi, tiɣrsi-ad ra-tn-id-ismṣiliḥ. Ra-tn-n ṛebbi irs awal n-fkran yan lli ur ilin anaw, ig wad ɣ-ur illi kra n-lɛib. Nttan a-ra-d-yazn ṛebbi a-ig tiɣrsi lli kullu igguran, tiɣrsi lli ra ikffr f-ddnub n-mddn. Ɣmk lli d-yujad ṛebbi izimr ifdu-d srs yiws n-ibrahim, ɣwad lli ra-d-yazn ṛebbi, nttan ra-izri lɛiqab ɣ-idis n-mddn kullutn fad-asn-iɣfr ṛebbi. Lanbiya n-ṛebbi d-lbɛḍ ɣ-mddn, ar-ttinin mas d-lmasiḥ a-ys-ism, nttan a-s-tqqln mddn fad-ismṣiliḥ afgan d-ṛebbi s-yat tklit.